Tunga' sama ni Iehova, waina endandu anginda, sarana lori ki wia, polo para tikinginda. Te amanga ni etano, te amanga ni elangi, ko nga' sama ni Iehova, waina endu pondu mandu. Ko nga' sama ni tamana, ko nga' sama ni natuna, ngana atana tapuman, waineu pei suk pei sikai ma. Te waia e pei natusiana ni natawanakiana ni maramana waia, pae navasana ki Sup̃e ngo nawusiana aneana manga. Rangi waina pa rongo nandaleo sikai, ngo pa wo langatipa ki nunu kerua. Pea ki maramana waia e pei tea tawanakiana, sara naleo manga eu sarisari. Noai, nafanua ngarangara, namarama, ngo namalingo. Ngo sara naleo mauri manga eu ndika. E pei Sup̃e masikinia waina e ndoko, ngo natuna Iesu Kristo, ngo Natana Tapu waina eu mauri ndoko nakoroatelangi manga. Te waia e pei tusi sikai. Naminduriana manga waina e ndoko tusi waia, e pei navasana ki Sup̃e paki natamoli manga. Sup̃e e nanga, e ndondomi natamoli manga mamauputi. Sup̃e e masau natamoli mamauputi nanga eu nga rongo pratikinia. Ndoko tusi waia, Sup̃e e mari sara nalo mauri manga. Sup̃e e mari natamoli sikai, nangisana e pei Atam, ngo nangoroi sikai, e sosoe ki Iva. Ngo e masaunda nanga ero nga fei tanari manga. E marira nanga ero nga fei nambau ni sara naleo manga mamauputi. Ndoko roara sikai Sup̃e e ndoropusi tapu ndoko nakau sikai, nanga Atam ngo Iv ero nga ta ngania. Sup̃e e noakinda nanga waina ero pe kania, ero nda ndongo pratikinia. Ngo e nga wo pratira, po ngkopasi luara mwelu ndua ki roara. Ero ngani nawa ni nakau wanongoe. Ngo Sup̃e e ngkopasi luara mwelu ndua ki roara, ma Sup̃e e ndondondomira. Ndoko nunu waia natarongo pratikiana andeata e umai paki nakariki andeata manga. Nakariki andeata, ero pile. Ngo sikai nangisana e pei Kein, e maripunue taina, Eipel. Sara natamoli waina eu pakilina, eu pakilina sikoti namarina leo sana ndoko nampoponda. Ndoko nunu waia Sup̃e e pasaki natamoli sikai nangisana Noa, nanga e nga mari rarua warua sikai. Sup̃e e noakinia nanga e nga wo ndipaki noai warua sikai paki maramana. Ngo natamoli manga waina eu paki ekopu ni rarua waia eu nga wo mauri ndoko. Rangi waina natamoli eu ndongoe eu murukinia. Eu nda saralomau Noa nanga noai warua waia e nga wo umai. Nunu waia e piseiki natafe. Rangi waina usa warua e umai, ngo natafe e umai, Noa ngo nakariki aneana manga eu paki emwango ni rarua warua wanangoe. Ngo tafa manga eu pei tea kafungoroana ki natafe. Sara natamoli manga ngo nangoroi ngo nakariki manga eu ndoko etaku ni rarua warua wanangoe eu nduro po matemate. Endaku ki natafe e nopu, Noa ngo kariki aneana manga eu ndafe mwelu ndua ki rarua warua wanangoe. Ngo ero peani nakariki eu lapa. E ndaku kinia Abraham ngo nangoroi aneana Sara waina ero peitea matua sua. Ngo ero peani pipia sikai waina Supe e dua rasa. Ngo e ndaku kinia Supe e noa nanga bae naworawora ki Isak, Iesu Kristo e nga wo umai. Ndoko nunu waia e piseiki Moses waina e pei natamoli sikai waina e ndo ndomi Supe. E paki tafa sikai ngo e sua Supe tokoro wanongoe. Ngo Supe e nduae natipakiana manga waina e ndape umai paki narei manga. Ndoko nunu waia e piseiki natipakiana manga. Natipakiana manga waia eu pei: Pa ta lotu ki te nasupe mau. Nga tapungoro naleatia ni Sapat. Nakariki manga ku nga rongo pratiki tea matua animu manga. Ku nga ta maripunue mau. Ku nga ta mari pele mau. Ku nga ta panako mau. Nunu waia e piseiki nafiriana. Ndoko rangi ni tuai waina natamoli e nda ndongo pratiki Supe, e nga feitea faratiana, lakena Supe e peitea tapu. Ngo natamoli e nga wo ndape natuni sip sikai po maripunue. Ngo e mari nafiriana asa paki Supe. Ngo namarinaleosana aneana e peitea mindoakikorokoroana. Rangi waina e pei aura kakana nanga Supe e nga tipakilua natuna umai paki maramana, Maria e peitea vasa pratikiana nanga e nga laki ki Ioseva. Ngo angelo ki Supe e noa ki Maria e nanga, Pa wo peani pipia nanoai sikai. Ngo pa wo sala ngisana ki Iesu. Ngo angelo e noa ki Ioseva pae nambwerea sikai. Rangi waia Supe natuna e pakilina waina e pei Iesu. Ndoko pongi wanongoe angelo manga ki Supe eu pura ki nalailaiana ngo eu ndo noa, Au pirangi narongorongoana wia paki mu. Nalakena pipia waina e pakilina e pei Supe natuna. Nae e umai nanga e nga mari nambua paki Supe raki natamoli manga nanga eu nga fei Supe tanari manga. Rangi waina Iesu e umai pei natureai, e ndo ndisu ki namanmatuana ngo nalafulafuana ndoko nampatokona sikoti Supe ngo natamoli manga. Ngo Supe e nanga, Tea waina e noa ki mu asa ku nga rongo pratikinia, nalakena e pei navasaana anginau manga. Ndoko nunu waia e piseiki namangana manga waina Iesu e ndo maria. E piseiki nanga Iesu e peani nakasuana manga. E mari pwili manga eu leo sai. Ngo e mari tea manga waina eu mate eu moro mauri. Ngo e surata pae natasi. Ngo e nda ndiro mau. Ndoko nunu waia e piseiki nanga Iesu e pei natamoli wia, ngo natamoli lapa eu ndausia nanga eu nga rongo navasana aneana. Ngo tea maraki manga eu maeto, ngo eu langa nanga eu nga maripunuea. Ndoko nunu waia e piseiki Iesu e ndoko nakau faldangoto. Tea fafaingoro manga eu nduria doko nakau faldangoto. E ndau doko nakau faldangoto papa e mate. Iesu e mari nafiriana waina eu mairakinia, nanga e nga mari nambua ki natamoli manga liliu paki Supe. Nunu waia e piseiki namorotuleana ki Iesu. E daku ki waina e mate, eu doropusi nap̃atokona doko valea sikai. Go eu gokoro valea wanogoe ki vatu warua sikai. E daku ki naleatia dolu, Iesu e moro duleana. Go agelo ki Sup̃e eu noa ki narei maga naga e moro duleana. E daku ki namorotuleana ki Iesu, natam̃oli lapa eu punusia, go eu pasa kinia. Ma natam̃oli sikai nagisana pei Tomas e naga, A pe vunusi wotu waina e doko nam̃eliaruna, go a pe wo saralomau. Go e daku kinia e punusi wotu waina e doko nam̃eliaru ni Iesu, go e saralomau. E daku ki naleatia 40, Iesu e sake paki nakoroatelagi. E noa ki tea maga waina eu doko ragi wanogoe naga, A ga vano po mari mataki tokora sikai raki tea maga waina eu dogo pratiki nau. Go agelo ki Sup̃e e noa ki tea maga waina eu do punusia ragi waina e do sake pano. E naga e ga wo moro umai, dapala waina ku punusia e do sake pano. Nakau valdagoto e palo. Natam̃oli maga e pia noa naga eu ga mate dipa namarinaleosana adeada maga. Ma Sup̃e naga natugu e ga wo dape, manimu dape navaratiana maga doko nakau valdagoto. Iesu e sua narogokitesana maga naga Sup̃e e ga lalaia. Ragi waia, Iesu e doko sikoti tamana doko nakoroatelagi. Napua dua. Iesu e pasa naloni napua dua. Sara natam̃oli waina eu pakilina doko maramana waia eu atulake doko napua welewelea. Ma e piragi paki nakapu go namatepueliana. Ma napua kiki e atulake ragi waina natam̃oli e matadoa naga e ga rogo pratiki Iesu po dausia. Go e piragi paki namauriana waina e du mau du. Sara natam̃oli maga eu ga matadoa seve napua waina naga eu ga vai asa. Namatarau ki Sup̃e. Sup̃e e masau sara natam̃oli naga eu ga umai paki namatarau aneana. Tea loa, tea tare, ma tea miloloa. Ma Iesu e pei napua go namata paki namatarau wanogoe. Ku masau mari tea waia naga e ga vei natatagoana anigo paki Sup̃e ragi waia kita? Iesu, a atae naga a pei tea marinaleosa. Go naga a ga mate tipa namarinaleosana aginau maga. Ma a masau Natana Tapu anigo naga e ga umai paki nap̃ogu go namauriana aginau. A masauna naga a ga vei tea mari dautaukiana pae nada ni Iesu, doko namauriana aginau. Natana ki Sup̃e. Iesu e noa ki natam̃oli sikai e naga, Namauriana waina ku peania doko ragi waia e pei namauriana waina e ga wo da silai ko paki namauriana waina e doko nakoroatelagi. P̃a veani namauriana aginau. Go p̃a vakilina pau, naga natana aginau e ga toko ako doko. Naumaiana ni Natana Tapu. Tea saralomau maga eu pei Iesu tanari maga. Natana Tapu ki Iesu e umai po mauri doko namauriana adeada. Natana Tapu e marira eu kasua, po mauri doko namauriana wia. Natana Tapu e umai po duara nakasuana naga eu ga mariatae magi Iesu p̃osiwosi, po manena pei tea noa sokisoki. Nasuratana doko namarama. Natam̃oli maga waina eu da dausi Iesu, eu surata namaligo. Eu dapalagona po dowo. Tea saralomau manga eu laelaea, nalakena Iesu e pei tanari. Eu surata namarama sikoti Iesu. Tea saralomau manga eu nda mataku ki namalingo mau. Pa ta ndondomi maramana. Tea saralomau e ndoropusi nambua sa manga, ndapala namaripeleana, nafanakoana, nafileana, namaripunuana, nalotu ki nasupeana, ngo nafasapinoakiana manga. Nanoai manga, ku nga ndondomi nangoroi animu manga. Tea saralomau e lo pratiki nangoroi aneana, po ndondomia. Nanoai e ndondomi nangoroi aneana, po lo pratikinia. Ngo nara ero ndua, ero lo pratiki nakariki andera po pasapisei kinda nambua ki Supe. Ngo ero lo pratiki namatarau andera manga. Pa ndomi tea kokona kingo manga. Tea saralomau e ndondomi sara natamoli manga. E ndondomi tea kokona kinia manga. Ngo e silaera. E lo pratiki sara natamoli manga waina eu nda pei namatarau aneana, nalakena Supe e ndondomi sara natamoli. Ngo tea saralomau, Natana Tapu e silaera, waina eu mariatae ndondomi sara natamoli manga. Iesu e pei nawota. Tea saralomau manga eu saralomau Iesu sikina. Eu nda saralomau natana sa ngo nakaimasi. Eu saralomau Iesu, nalakena nae e mariatae lo pratiki tea saralomau manga ndoko sara rangi. Natana sa e mwelu pano. Natana sa e ndoko natamoli sikai, ngo e maria e nkasua. Ngo e mari nkotofi natali manga ngo namoru ni fatu manga. Ma Iesu e noa ki natana sa manga waia nanga eu nga mwelu ndua kinia pano. Ngo natana sa manga wanongo eu ndongo pratiki Iesu, po mwelu pano. Natamoli waia e liliu pae natamateana, paki namatarau aneana manga. Pa rongo pratiki Iesu masikinia. Iesu e masau nanga tea saralomau manga eu nga rongo pratikinia sara rangi. Te rangi Satan e mariatae mari tea saralomau manga, nanga eu nga ta ndongo pratikinia. Navasana ki Supe e nanga Supe e nga wo nda ndoropusi nginda rangi waina tu pei tea marindongoana. Supe e nga wo silae tea saralomau manga, eu nga wo lawo ndu nkasua ndoko rangi ni namarindongoana, pae navasana ki Supe, ngo pae natapesa vasana. Waina tu pe rowo paki namarindongoana. Ndapala waina natu na sori parangoto, waina e mwelu ndua ki tamana, ngo e sori sua sara naveaniana aneana manga. E nanga, a pei lala, nalakena a sori sua sara naveaniana ki popo, ma popo e ndondo ndomi au. A nga wo liliu, po pa punusi popo. Iesu e nanga, waina ku pe noasai namarna leo sana animu, kinau a pia ngo leana, a mariatae mani mu ndoaki korokoroe, po marindautau kimu. Namasakiana. Namasakiana e umai paki natamoli manga mamauputi. Ma pa ta paki munuai pea, rangi waina ku pe masaki. Pa fea ndatango paki Iesu nanga e nga mari pauriko. Nasuma ni nasasanana manga, nara ma eu mariatae mari pauri natamoli. Namateana. Tea manga waina eu saralomau, rangi waina eu mate, natanda eu paki nakoroatelangi. Tea saralomau manga eu laelaea nalakena eu nga wo saisai tokora wanongoe naleatia sikai. Tea manga waina eu nda saralomau eu susue nalakena eu nda atae tokora waina nanga eu nga faki asa mau. E pei nalakena tea mamauputi eu nga to marimata po ndolongoro, nanga rangi ni namateana e nga fei rangi ni nalaelaeana. Nampatoko ni Iesu. Ndapala waina natamoli sikai e peani natawotuna manga, waina eu peani nawosiana visarasara. Rangi waina natawotu sikai e ndongo kite sa, nampatoko mamau e ndongo kite sa. Ndapala waina tea saralomau sikai e pe rongokitesa, tea saralomau mamauputi eunga rongokitesa po silaea. Nasaisaiana ni nalotuana. E pia nanga tea saralomau manga eunga tapungoro naleatia sikai ni wiki. Waina tea mamauputi eunga saisai tokora sikai mau, po samasama ni Supe, po ndapasapasa pakinia. Ngo sikai e mariatae pei tea maraki, waina enga rongorongoki nawosiana ki Supe ngo Iesu Kristo. Naumaiana ki Iesu. Naleatia sikai Iesu enga wo moro umai. Tea saralomau manga eunga to longoro naleatia wanongoe. Tea saralomau manga eunga to marimata po ndo leleongoro sara aura manga. Iesu enga moro umai, po ndape tea saralomau manga liliu paki tokora waina e marimatakinia, ndoko nakoroatelangi. Kunga tau ki nawa manga. Sara ara waina eu nda ndau ki nawa manga, eu pei tea tailuana, po pei tea taparakiana. Iesu e nanga tea saralomau manga eunga tau ki nandomiana, natamateana, ngo nalailaiana. Tea waia e pei nawa manga waina Iesu e masauna punusia ndoko namauriana ki tea saralomau manga. Natipakiana ki Iesu. Natipakiana malapa ki Iesu paki sara tea saralomau manga. Nanga eunga fano po ndongorongo paki natamoli manga mamauputi. Eunga noa kinda namauriana waina e ndu mau ndu. Ngo eunga noa kinda nanga nae e mariatae mandera mindoakikorokoro namanaleosaana manga. Tea waia e pei nawosiana ki tea saralomau manga, ngo nasaiana aneana, nanga anga wo sikoti mu ndoko papa paki namatapango endaku mau ni maramana. Tunga marindo ngo dausi na wota, tunga rausi te amau tinginda. Surata paina mbua ane ana, tunga ta surata sikotia. E pia tunga surata dausi na wota. Paina marama, paina marama. Tunga rausi Iesu waina, endo paina, bua le ana. Ufuluti te awai nendo peam, panduaki na marindo ngoam. Pafatu te afafai ngorongindam, lailan dosama ni asarara. E pia tunga surata dausi na wota. Paina marama, paina marama. Tunga rausi Iesu waina, endo paina, bua le ana. Tunga surata paina lomau ana, dausi te ata maragingindam. Tunga wapunu sina wota ela, tunga wolaila dosikotia. E pia tunga surata dausi na wota. Paina marama, paina marama. Tunga rausi Iesu waina, endo paina, bua